Mashabiki maitũ, kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa mĩmbĩta Robert Mue wa Mbendado, mĩmbĩte kala kamwana ka kuyo kambani, na twĩ kĩla kĩlungu nĩ mbaitũ mwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na nũndũ wa wendo ũsu, ũmũnthĩ nĩna jamaa tũkwĩtha tũikũna story nake vano. Ve andũ mana complain, "Hũ, sijui weta rembo, hũ, sijui." Ũmũnthĩ nĩmwetete Mina, ũmũnthĩ nĩ Mina, twĩtha tũikũna story nayo, by the way, na nĩ jamaa mwĩthĩtwe mũimwĩtya. So, mashabiki maitũ, tafadhali, tuatĩanie vaya katika mitandao, twĩtawa Ekai Tũneene, na kwenye personally, nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene, ona ndikwenda kwananga much of your time. Nĩenda nambe ũthokya Mina ũsu, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa, no mwamwona ũndũ ũkũnĩte. Luku, luku, luku moto. Yes, mashabiki maitũ, tũthokie mũndũ ũkwĩtwa MC Saimo in the building, wewe. Yeah, man, yeah, man, yeah, man, yeah, man. Niaje, bro? Weh. Saimo, Saimo, karibu sana, karibu sana. Mwa yani wili. Mwa wili. Ai, mimi ndiana. Mita itatu. No, mita itatu. Udress itu. Oyo, mita itatu. Karibu sana, karibu sana, mũndũ ũkwĩtwa. Thank you, thank you, my brother. Saimo. Thank you. Ai. Mpaka watu wa mpaka ũkũnĩte, mamwe. Ũkũnĩte papo. Mwano. Yani, papo. Iwa nĩwe nyakwe mũndũ. Nĩwe mũndũ mambe kwona ũkũnĩte papo nye. Ũtwe mothe atwĩka atamwa. Mashabiki maitũ. Yes, twĩ na mũndũ kwĩtwa MC Saimo in the building. Nĩwe tũkwĩtha mbaitũ tũendee no mũmanya. So, mashabiki maitũ, osa kavĩla, osa katumbĩ. Thumua. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya Mina ũno nesa, by the way. Wĩkalaa wĩngũnĩte chenga, lakini Ngai nũngwatĩiwe Ngai. Naye Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Naye Mungu ni nani? Karibu sana. Ndio sisi hawa. Karibu sana. Kikamba kĩvĩndwa wata, tithwe haya. Thank you, my brother. Ambo kethia Mina yetu syaisye, by the way, no imatavya masyĩtwa maku official. Hello, greetings, good people. I go by the name MC Saimo, kana Simon Mutuku. MC ũla wendeketwe na andũ nda. Ndatulaa. Na no Ngai. Yes, sir. Yes, mashabiki, tolondo nini mũtavisye. Ũmũnthĩ katika building twĩ na mũndũ kwĩtwa MC Saimo. MC Saimo nĩwe tũkwĩtha tũkũna story nake vano. Nũndũ ijamaa ũmo wa vinya mũno, by the way. So, Saimo, andũ maũkwatie va katika social media handles? Social medias, pa Facebook nĩtawa MC Saimo, SIMO with silent H. Kĩla vandũ, MC Saimo Facebook, MC Saimo YouTube, MC Saimo Skype, MC Saimo mpaka ĩtunĩ. No, ĩla ĩngĩ ĩtawa, ya ngima? Ĩla ĩngĩ ĩtawa tu, ĩtawa tu, atĩa? Oh, ĩla ya TikTok. Nini, ya kana na TikTok, we, mbona wĩlenga story yakwa? The ĩla ĩngĩ ĩtawa Tinder. Tinder, Tinder, Tinder. Mbona nũmbumya ũchamba? Ndwĩsĩ Tinder? Ko nĩ, sĩ, nĩ Tinder nĩ nzito ya mwĩtu. Waumisye kĩveti va? Yes, mashabika, tuendee sana mũndũ kwĩtwa MC Simon. Tumwatĩe vaya katika social media handles. Ve mũndũ ũnambĩie wĩ Facebook, wĩ nini, wĩ YouTube channel. Yes. Ve ya MC Saimo, MC Saimo Entertainment. Aha. Na ve ĩngĩ ya Winnie, MC Saimo Mũtuko. Kwa hiyo Winnie. No, no, huyo hata wewe ni mwimbi? Mimbi. Na kwa mashabiki maitũ, mwĩthĩe mũimbatĩaa vaya katika social media handles, nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene. Make sure mbaitũ, ethĩwa ndũ subscribe-ĩte account-inĩ ya Ekai Tũneene, nĩ wa subscribe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa anytime twalekya kĩndũ mpya, by the way, maketha andũ mambĩe kũkwata notification. So, mashabiki maitũ, tuatĩe mũndũ kwĩtwa Simon. Eka ngumi. Wona notification isu. Wamea kĩkamba, we mwekea ngengele tu matũ. So, mavinye ngengele ili matũ. Yalike matũ eli yu. No. Mashabiki imwew'a, imwew'a. Nyie tinye nawe tu ni Saimo. Watola kaka mbee, kakele katoka katatu yu. Aha. Unafinya hapo inakukia masikio. Notification. Na maitutia tu comments. Yes. Tu comments. Nĩnamĩie matũandĩkĩa tu comments, mwatũma. Tũsomaa comments isu twĩw'ĩte mũyo. Ona etha mũvuko ndwĩ kĩndũ. Ĩ, ũkengwa. Twĩthaa twĩw'ĩte good. Nĩsa kwasya bujubuju. Ĩ, mwawĩsa kwasya bujubuju. Ene mũndũ kwĩtwa Simon, tuatĩanĩe vaya mũndũ kwĩtwa Simon, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ, by the way, maendee no kũkwatya ĩla ũsũngũmetaa loud and clear. Very true. Yes, nĩtwĩsĩ nĩwendete interviews mbingĩ. Yeah. Lakini mashabiki nĩmakwenda ũmanya ĩ, we MC Simon nũ? MC Simon nũ kĩata? MC Simon nũ? Okay, nĩ mashabiki mengũlilye, ndũkũlye mũnaũsu ĩ, MC Saimo nũ? Itho tũmwĩse MC Saimo, the MC nũ? MC Saimo nĩ kamwana katangĩ kendete Ngai. Kaumĩte ngalĩko sya Mũrang'a, makenda na ngalĩko ya Mwingĩ. So mũlwanĩtye malangi, Mwĩkũyũ, Mũkamba. Lakini nendete Akamba ngakua. Nĩmo matumĩte nĩkala ũta sua, ũmelo wa sua. Nũndũ ũkew'a syathi mbingĩ ng'okela syekotho, ũiwa ekota mwĩthe, ũiwa naku nguku, yani ũtheete na kũndũ ũkew'a ng'okete kũu kwitũ. Mm-mm, maybe Njaluo, Kisii. Lakini Ũkamba yu, yani Ngai amathime. Kuwe we Saimo wĩthaa Mũkamba Mwĩkũyũ? Yes, lakini andũ maingĩ maithaa mesĩ na nĩnavithĩte mũno. Ĩla nainie wathi wa Kĩkũyũ, nalipwa. We wathi winĩte wa Kĩkũyũ? Yes. Wathi wendaa ata wa Kĩkũyũ? No ũmũthĩ mũranjĩta subua ĩ, rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ ma Ngai roba. No nyoneke ũmũthĩ ngĩkuruma ĩ, no rũciũ ndĩtware na magũrũ. Mwambararia wa mũthĩ nĩarĩ muoyo ĩ, ndaconoraga wothe ũmwĩhokete roba. No ũmũthĩ maragwĩta subua ĩ, rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Kunda kĩvu, Hallelujah. Kunda kĩvu, Saimo, kunda kĩvu. Hey, Saimo, vandũ vanu wambĩĩa ũtũtwaa direction ĩngĩ, by the way. Lakini tũũmwona nesa mwĩna mũndũ kwĩtwa Justina Syokau, nũndũ onake ve ũmwona ini. Ũmwona ini wa Kĩkũyũ na yu mwambĩĩa ũtũchanganyisha manini. So wauma Mũrang'a, waĩthĩa Mwingĩ. Mwingĩ ngalĩko ĩva? Mwingĩ vandũ vetawa Thana Nzaũ. Mwew'a mũtoto ũsu umĩte wĩtawa inya MC. Mwĩta inya MC. Thana mu? Thana Nzaũ nda. No kĩvu kĩambaa waa ng'ondu nĩvĩte. Syo vithwa. Mashabiki maitũ ala mũnakũlasya MC Saimo umĩte ngalĩko ĩva nĩ mwew'a MC Saimo kwoo nĩ kũndũ kwĩtawa Mwingĩ Thana Nzaũ. We, amba ũkethya mashabiki ma Mwingĩ mũno, by the way. Nĩsĩ mashabiki maũtambũa. Ma Mwingĩ namũkethya mũno nĩ mũnene kwĩtawa Man City. Yes. Osa ngethi isu. Na andũ ma mũsyondo. Kethya andũ ma Makueni na Kitui. Namakethya Makueni, Kitui, onthe ala mũtumaa nĩvũna. Mothi ĩtunĩ. Amen. Mesilite Express, ipa Express ya ĩtunĩ. Ipa Express ya ĩtunĩ. Ĩvo. Nda, mesile vo. Ve amwe meũkũlya vano ĩ, ũmanenge namba ya simũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa imambĩa ũthaũka na M-Pesa, M-Pesa, tũ message vau. Namba ya thimũ ti 0715 225 981. Kana 0715. Yes. 22, yes, 5 981. Ĩsu nĩyo ya M-Pesa? Ĩĩ, kwa lugha itũ ĩ, 0715 225 981. Nĩ ũmũsomu. Nĩ ũmũsomu. Ũsyaĩtwe katika family ya andũ meana? We are four, na ninye first born. Ĩ, amba kwata. Ma first born in the building, ma first born. Yeah, man. Sisi ndio kusema. Kabisa. Onetha tũkũnawe ona mwingĩ, ona wĩsĩ mwatũnenge answers no tumakwasa. Sawa. Tumakwasa. Wanjo wathi. So, family ya syana inya? Inya, three men, one lady. Mũtambue mũno. Nawapenda sana. Ini zima iso koma na masi, yani, bro, no tũtambũie mũno kuya. Vibaya, brother Sam, sister Shiro, na kalũmaita ketawa Kilonzi. Kana ĩsyĩtwa ya Kĩsũngũ Hill Holly, you are you. Hill Holly. Hill Holly, nĩtwakũkethya twĩ katika studio za sya Ekai Tũnene. Very true. Tũkethesye mwaitũ. Mwaitũ namũkethya mũno nũndũ ninyw'ĩ mũmbeete na teka ti inyw'ĩ ona Robo ndetha vo. Kweli. Na Ngai amwathime. Nũtũmie kĩndũ? Kwa mwaitũ. Ĩĩ, ona eta M-Pesa tu ona confirm. Nitie ya vaya. Director, hiyo simu ya Saimo nikenda ise kwithia ni twa confirm kana no utumie M-Pesa. So, wow. Wasyawa vaya, Thana. Wakwĩta Thana. Ĩĩ. Maisha maĩlĩ ata? Mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa MC Saimo, no tũendee na ũmanya ũkĩũnthĩnĩ. So mũndũ ũkwĩtwa MC Saimo, yes, bro, twenda ũtũnenge story ya kwĩana kwaku. Nũndũ wĩsĩ mashabiki aingĩ matwona, tũtheete ũu tũtheete. Mona ta kawaida. Mona yani ta wasyiiwe, ũilyĩ ũu. Lakini mena mesi kana kwĩ kũndũ tweselie, kwĩ kũndũ iemani, na mabonde metawa ata? Matulumo. Matulumo. Na sianda. Na sianda. Ngunga. Tweselĩte. Maisha maĩlĩ ata? Maisha, eka tũnge Ngai mũvea, nũndũ tũkũtũvikya kũtũvikĩte Roba. Nĩ matei ma Ngai, vala twamanyanĩie. Na story ĩyo nĩmĩgusĩaa nũndũ wa ũthuthya mũndũ. Nũndũ mũndũ no one Saimo akasya, "Ai, mwana ũsu okile ethĩa vandũ vena ũthwii." Tumĩte in a very poor background, but kĩla ndũngĩa Ngai mũvea, so far so good. No twasye kwĩ Ngai, tingina, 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 sa ũtinde wĩyĩte, wĩyĩte. Wona Ngai akũathima we, tũnga mũvea. Tingina ũtinde ũkayĩte. So, Saimo mwene vaa, that was back after namina sukulu, that was back 2013. Nambie kalanga nza, like, Ngai kana 2013, nithi ngathũkũme, nambie kalanga nza, like, 2 years, 3 years. Nakwata wĩa wa ndĩthya. Wamina primary kana nĩ high school? High school. Nakwata wĩa wa ndĩthya. That is herd, ĩtwa herd boy. Ĩ Kĩsũngũ, watu wasomi. Nathũkũma ndĩthya for, like, 6 months. Ũkũna wĩa wa ndĩthya? Ngũthũkũma wĩa wa ndĩthya, kũĩma mĩũndanĩ ya andũ vaa Mũtuo vale. Na evawa 4500. Kwa mwei? If I'm not wrong, yeah. That was that 2013. That time 4500 was some amount. So nathũkũma for, like, 6 months, nenũkĩa mwaitũ marehemu, na navika mũsyĩ, mwaitũ ewa mũyo mũno. Nũndũ nĩwe nesĩ. I loved that woman more than even my parents. Because sũsũ ndesĩ nzũkũ na mwana wake. So, ũmbene vaa nyono nona nĩ mwe wa nusu we. So, nathũkũma ndĩthya for, like, 6 months, na nĩla nenũkie mũsyĩ, ngũsyoka wĩanĩ, nĩwe wĩa wathela. Nakũlya nĩkĩ? Ndiata. Ndwenũkie mwei mũima? Nenũkie o sikũkũ na nasyoka. Ngũvika newa wĩa nambenũka ngatavw'a. So it's like, yani, kuma tene wakwa, ĩ kĩndũ kĩtawa nyota. Takĩthaa kĩmulĩkĩte. Ĩĩ. No nasya asu amwe ndikatũa vaa ndĩthyanĩ. So when I came, ĩla nasyokie, neethĩa, "Ĩ, ũya ndwathela Roba?" Nakũlya Ngai wa atĩ, ninye first born. Syana sitũ nĩ isu. Mom we, at that time she was good, dad was good. So wethĩa nĩngwĩĩa syana sitũ mũno. Na ona ndikwĩyĩĩa. Na ona ngwĩyĩĩa we, no ngwĩyĩĩa syana. So first born wala. Yeah, yeah. So nauma vu. Nauma vu nasyoka mũsyĩ, sũsũ ambĩa, "Ndũkamake mwana wakwa." The same, same family, kumbe ve mũndũ wanisupportie katika family ĩsu. Ambĩa, nĩthi akambandĩke house boy. O vau katika family ĩsu? Katika family ĩsu extended. Ambona. Okay. Nũndũ mambonaa makasya, "Ai mwana, ũndũ ala ũthũkũma ndĩthya." Ndwaili ata? Kũchapa luku. Ya, wachapa uluku, ũthũkũma ndĩthya. Na kuna Timberland na jeans na shirt ngũthi ndĩthya. Savco. Savco. Ya, unaweza mũndũ ũsu, I wish ningekuja na hiyo picha. No tũmĩmanza. Director, no tũmanzĩe visa ya mũndũ kwĩtwa MC Saimo. Visa, I wish ningekuja na ungeamini. So, nathũkũma ndĩ, yu namina ndũ ndĩthya yu, nathi nandĩkwa. The same family kwanza, the daughter of the mom, mother. Ambandĩka supermarket Kĩvaa. Supermarket. Nũthũkũmĩte Kĩvaa? Ĩĩ, Kĩvaa. Nakua nailĩla wa ikunia, bro, akianga ngethukĩĩsya ũu. Ngakũlya Yeova, "Wambũmbie nthĩnĩ? Wambũmbie nĩ kana nĩke ata Yeova?" So nikajipa nguvu, ndio sasa the same, same person, hiyo extended family ĩsu yambusie yambandika chao. House boy. Nathi kwandĩkwa vandũ vetawa Ndithinĩ. Ũveiwa Ndithinĩ? Ĩ, Ndithinĩ, Ndithinĩ ndimese. Nathi Ndithinĩ naandĩkwa house boy. House boy na mũsala watheea mpaka 3500. So, the deal was nĩthi ngathũkũme mĩtumba, kũta mĩtumba. Okay. Kumbe mĩtumba ĩsu nĩyo ngũkwatiwa, wĩtawa kũnaswa. Maninasa, mambia nyũmba for, like, 2 months, kĩveti kyasya. Okay. So, natwĩka house boy. Ndenda na ndekwenda. Ũla first born, nĩweka ata? Wambĩa yu ũthũkũma. Ĩĩ. Nakona masavu kana ka, ita kala kaitũ, na ũta kala kakwa. And from there, na learn kĩndũ, na learn kĩndũ kya ndũkaeke kĩndũ to kwĩka ũsu ũkwandĩkĩte. Ĩka we to kwĩyĩka we mwene. We mwene, one day, yes, it will come back to you. It's in either in a good way or a bad. Ũndũ wathũkũma naĩ, kĩko kau. Weka nesa, kĩko kau. So, by the way, I can surprise you, plot-inĩ ĩsu nathũkũmaa, it was, kwaĩ kĩsakiwe. Actually, mavutiwe. Plot ĩsu twekala. Same house, but nĩnathũkũmaa nyũmba ĩngĩ. Na mavutiwe wanu. Na pia kwa namĩanĩka ũtoboka ĩthĩwa atavua nĩ mwĩtu. Teka ũtũkoma pampers. Nĩũkũlya. Kũlya ngũsũngĩe. Wathũkũma wĩa wa nyũmba? Yes. Wa kũea? Wa kũea? Kũea kaũ na kaũ kengĩ. Saizi wĩna myaka yana? I think I was, naĩ anga 20, anga 19 pau. 19 pau. Na ndwew'aa aivu ũthũkũma wĩa ũsu? Kwĩkata? Ndwew'aa aivu? Naw'aa aivu, mĩao, ninyie nĩneete syana sitũ syonthe. I'm the first born, so I know everything. No katika plot isu ve na eĩtu. Yeah, ve na eĩtu, but yu nye, isi nookie nĩsĩ nĩ mĩtumba. Na nasya thĩna ũla wĩ ĩtina wakwa, bro. Navinga metho. Navinga thũkũme wĩa ũsu. So the ladies, I gave them, by the way, I gave them a challenge. Nũndũ mathũkũmaa ma boss syoo ta nĩ mbesa. Nũndũ matĩmo mbesa. Mambĩa nũndũ kana kekaa kyoo. Let me put that. Nũndũ kana kekaa kyoo. Wĩsĩ na ĩla mentality ya ti kakwa, ĩ mbesa nandĩkĩwe. So ombany'a napkin kũmbany'a kavwa kwakya. But nye kana ti ata kakwa. Kaumya ũtaku oou, nĩnaenda ndoo itatũ. Wambĩthĩa kwona nĩ mwĩĩtu, no masavu maendie naye. Kumbe yo ũtheu ũsu ndya kyow'o nũkyo wene. Ĩnĩ wene. Na indaa napkin pau, namba ũkaia ũvu, ngũtia na kaia kĩvĩlanĩ, ngũlika vu, ngũkamũa ti round one, ngũkamũa round two na savuni, na ngũsoka kũvaa na Jik. Twĩnene kana ka myei kana myaka yana? Mĩthenya. Mĩthenya ĩtatũ ĩna kyumwa kya kelĩ, ũu twendete na kavicha mĩ mũonza. Roba. Eĩtu mayũka maivutwa, mayũka maivutwa, elĩ. Maimbĩa, "Ah, we ũkĩtaa kwĩfanya, nũndũ," namwĩa, "One day, ũkasya akaku." Mashabiki maitũ, twĩ na mũndũ kwĩtwa MC Simon, na nowe tũendee no share story nake. Mashabiki maitũ, nĩendee no mũlilikania, ekai tũnene nĩ kĩlungu kĩetetwe kwenyu nĩ kwosi wa Lotto Moto, mashabiki maitũ. Lotto Moto ĩna some good news. Mashabiki maitũ, nĩsĩ mwĩkũlya Lotto Moto ĩna some good news syĩva. Osa simũ yaku, dial *570# no choose option number 4. Mashabiki, etha nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ. Mashabiki maitũ, tafadhali osa simũ, dial *570#. Choose option number 4 nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwalika kwĩsindĩa kana nũtonya kwĩtha wĩna ĩvuso ya kwĩsindĩa ngalĩ courtesy of Lotto Moto. Mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ kwĩtwa MC Simon. MC, pole sana. Ah, it's well. Nĩtũmĩa ndeto isu mũno, nĩmĩendete mũno, it's well. Yaani, ni imagine kana ka myei, ka mĩthenya. Yes. Na ĩw'o kyoo kya syana sya mũthemba ũsu kĩtethaa friendly. Thank you. Ũyosa nappies. Yeah. Ĩvinda ĩsu kũyaĩ, kũyaĩ Pampers. Pampers. It was nappy. Bro, congratulations. Thank you. Umĩte kwosa. Mũno. Tũende. So from there, ti yu nokie nasisya andũ asu ndũmondũmĩa naĩ. After all being that good. We nĩ kamũtu kala ketawa, kamũtu, I'm talking the naked truth. Yes. I'm not faking any story. Nũndũ mũndũ nĩkwasya na fake. Kawe nĩ kamũtu kala ka special kathimawa kilo kĩmwe. Special. Special, ũla mũtu wa ngima, but wetawa, nenge mũtu wa special. Wĩthĩa nĩ mũtu wa ngima, but mũthimo ũkekĩwa ĩthangũnĩ. Okay. No kwakya ti wa packed. Ũla wathimawa tene. Okay. So, mũtu ũsu twauaa nusu. Jamaa ũsu e very stingy. Auaa nusu, w'o twĩvũnyĩe mũka na mwana yana takwa, but nĩ mũkũũe, na ala andũ masavaa mĩtũkĩ. But wĩsĩ andũ asa maĩsaa mũno. Yeah. So naseng'aa, "How comes nusu ndio tutakula lunch na supper?" So navamũsĩa nekala naye. Nakũlya, "Ndai ũngũ, ũngũ mathũkũma na roho safi." Andũ me mbesa kũmaisaa mũno. Kove mbesa syĩva yu, mbesa syĩva we. Mbesa syĩva, bro, naĩva 3500. Na twĩkalaa double. Kwanza e mũsikali. Okay. So, nyie neka ata? After that, after like 6 years, 6 months. Ndithio nathũkũmie 6, nini, nathũkũmie 7 months. Naona hapana. Nĩa Ngai, twĩnavikany'a vu. Twaneenete maũndũ ena amwe, Ngai ndũkanenge mũjengo. Ona ndĩthya. Ĩndĩ sio nenge na ndĩthya. Afuta ndĩthya nathi kyaũ? Houseboy. So from houseboy, I came to Nairobi now. Yu nasyoka Ilovi, nũndũ numĩte kwa sũsũ yu. Numĩte Ilovi nathi kwa sũsũ, nasyoka ĩngĩ Ilovi. Yu nasyoka Ilovi nokie naandĩkwa cleaner. Okay. Woka Nairobi kwa mũndũ wĩsĩ kana woka Nairobi we? Noko Ilovi nye. Noko Ilovi kwa andũ maitũ, that time nekalaa na my uncle, but nauma nayĩkala na mũndũ ona ndaĩsĩ. Na ambenda mana. Ata? He was a pastor. He was a pastor, akanichukua tu akanisaidia. Nĩwamwĩtisye ũtethyo? Ĩĩ. Nĩnamwĩie, "Bro, ngwenda one, two, three." Na andethya, na ambĩa ũka wĩkale vaa. Etawa Joshua. Wherever he is, may the Lord bless him. Yu Joshua ambosa na jamaa wĩtawa Justus Mwangangi, mwimbaji, etawa Justus Mwangangi kwa neema, ndio market, but Justus Mwangangi. Nũmwĩsĩ? Nĩmwĩsĩ. Yeah. Justus Mwangangi ĩwe wambosie, apart from, yu, ikenda yu nũkangomane na Joshua. Ĩwe wamanthĩe wĩa ũsu wa cleaner. Na kũu, o Ngong'o ĩwe, by the way, nĩ Ngong'o ĩ rehabilitation. Cleaner naendie Umoja. So nambĩĩe Ngong. Rehabilitation, kũmasomea maandĩko, kũmeka ata, kũma counsel, na vai kĩndũ mĩthĩ. But neema tu ikatosha, bro. Wethĩa twĩtana, "Rafiki, rafiki, rafiki, rafiki." Yaani wĩtha vaisi, vaisi tu airoba, Saimo, ah, ah. Rafiki, ende ũmanya nũla mũwau, na ũla ũkũthũkũma nongi, na ũla, hakuna. Tukakuwa friends na hao vijana. Twaendie maea. Kwanza nyie naendie maea. Because we were so friendly, mpaka nikavunja, mpaka nikaanza kuwapikia, tunafua nguo. Yaani we've been, yaani, then hiyo roho yangu ije nitoka ya kutenda wema. So nikafanya rehab for like 3 months. Vau naevawa 7500. Kamsala kambata we? Kamsala kambata. 7500. So in a span of 3 years, ai, nĩkĩtie voko, bro. Nikatoka rehab. Yu mwene rehab wĩsu nĩwe mwene Umoja Hospital. Okay. Ka ndikamenya nũndũ ve kĩndũ ngwĩsa wetela vu kĩte kĩseo. So, nikiwa hapo hospitali, nĩngũthũkũma cleaner, yu nathũkũmaa cleaner, ngũthambia ngalĩ ya boss. Vau sivitali? Yes. Roba, ngaũtavya ninye navoa thakame sya kana ũle masya. Ĩ nũndũ wĩ cleaner. So it went a point, nikafikishwa hiyo point. Nakwa naivua syekala ta ũla ũtheu wasyoka ĩngĩ. Mũno ndivua na gloves nye, ndivua. Machine masya nĩkũtũmĩa nini, stima mũno. Nalika na moko makwa, Roba. Na kuna ikatioka ikathi kũyangamĩoka vau. Ni make sure yekala ta tesuka hiyo apia yandikitwe Triple P TV. Na ngũyanĩka va? Etha ndyawaĩa vu, mũsee ũsu wĩtawa ĩthe yakwa, Ngai amũathime. Nĩwe, yani, aotie, nĩ wĩanĩ, nũndũ naĩvu na mũsala wambata ngilongelwa 2000, naĩvwa 9500. Nũndũ wa ũkũna wĩa ũsu w'onthe? Ĩĩ. Yu nĩ mwaka yu nathea va? So, mzee, I have very prayerful parents. Asi, mzee ambĩtie kwakya, numĩte wĩanĩ, nyũmba kwa Joshua. Nĩmbĩtĩte wambĩa ĩsĩla nyũmba. Ũndũ twĩkalĩte wambĩkalya nthĩ, ambĩa, "My son, I want to talk to you." Namwĩa, "Nĩ kyaũ, dad?" Roba, ũmanya nĩ yu nĩndike nĩkona masavu mani na thĩna. Nditia wĩa, lakini mzee vala wambĩa kũathĩla yu, ndimwepa. And for real, hiyo ndoto yake ilikuwa real. Ambĩa, "My son, niambie ukweli, unafanya kazi gani?" Nũndũ ndiamatavĩtye. Ve mũndũ wĩsĩ wĩũla. Ĩĩ, ũkũmaa. Mese tu nĩ cleaner. Nakwa na clean na Ngai ngatwĩka watchman. Nũndũ wa thĩna, Roba. Ũ clean ũtukũ? Ngũ clean mũthenya. Mũthenya? Ĩĩ. Na ngũtwĩka watchman mpaka saa 11 sya wĩoo. Nginya mina njikwĩkĩla ova mwamoa nĩ vingo yo patient ilike. So after that, I can congratulate mũndũ wĩtawa Patrick. Nĩsĩ ũnengelele mũndũ kala kake thayũ. Mũnenge. Patrick nũmwĩsĩ? Patrick wĩva? Patrick, Patrick DM. Oh, okay, yeah. Nũmwĩsĩ? Patrick nĩwe wambĩthĩie Huruma. Nyie nena kala kawonda. Huruma wĩka ata? Huruma yu ambĩthĩie nĩ crusade ya a late friend of mine, alipass juzi, aitwa Pastor Masai. Kana Masai ũla wa Masakũ. Ve Masai ũngĩ wa Huruma. Kumbe nake Masai nake aniambukiza neema na ikola Masai marehemu through Patrick. So Patrick ambĩthĩie Huruma ngũtandĩka wathi wĩtawa Kitole. Kitole nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo. Stephen Kasolo. Patrick ambĩthĩie vu crusade isu ya Masai. Okay. Ono wathi ũtaumĩte mpaka video. Twaũsũnga exactly. Na ũkauma video, makinya, moko exactly. Nake Patrick akambĩthĩa mathavunĩ ngũsũnga exactly. Mpaka neya Masai Kasolo, Kasolo. Yu neta Patrick Kasolo, chuya. Masai amwĩta mathavunĩ. Twaĩ na jamaa wĩtawa Jackson. Nĩwe wadampĩa CD sya Elena Ken. Okay. Jackson Kimeu. So through Jackson Kimeu nikajua Patrick. Yu Patrick tatwalaisiswe vau. Mathabu mũswĩte ata? Ng'a. Twatiwe twĩ vyala. Mimi na yeye. Ambĩie, "Kamwana, wĩna kĩnengo kĩnene mũno. Na ndwĩsĩ." Namũkũlya, "Kĩva nye ndikĩona?" Ambĩa, "I talent yaku nĩza ikula." Pato, Patrick mwene. Ambĩa, "Nenge namba yaku." Na wethĩa kuma tene naĩ na ĩla ngoo ya, "No nĩkomana na that Rose, ngomane ya Kasolo." So nĩ kĩla ĩla mvuto. So nĩ anga, "Nĩ that Rose, ngomanya ya Kasolo." Nũndũ kuma tene wakwa nasya, "One day, one time, ngavikĩa Rose." Okay. Ngai ambomsya la veu, ve Kasolo. So, kabla nifikie solo, Patrick ambia ũndũ wa kwa Shadrack Masai marehemu. Twathi twata CD for like 3, 4 months. 4, 5, yeah. Tuma kũ twathi kwa mwini twa Faith KK. Faith KK? Yes. Aha. Tuma kwa Faith KK, twoka sosa com, yu twoka kwa Faith KK mwathi ũthũkũma we mwa? Kũsunga. Kũsunga na kũsunga CD, yes. So I'm a talent anya kitai. In short, I was a dancer. Yu process ni from ndĩthya to houseboy to cleaner to dancer. Ona process ũndũ yambatĩte mbola. So twasunga kwa Masai, tuma kwa Masai, andũ a kwa Faith KK. Namũkũlya, "Mbona Patrick ũnambĩa ũkandwa wa Kasolo?" Ambĩa, "Ndũkamake, kaka. Time will come." Ama, "Wĩ sure?" Ndio mwana dei mu. Ivinda isu ve mbesa wende no make? Yeah, we were making some little money ya kusustain. Nũndũ maisha asu, ivinda yu wanengwe tu 200, 2500. No apushi andu that time, sionthe nasukuma vala ve syana situ. Ndiye yendete. Because I had, nilikuwa na majukumu nyuma yangu. So from there, bro, neka ata, nathi kwa, twaituma kwa, numa kwa Justus, nathi kwa Masai, nathi kwa KK. So from KK twoka kwa Peace Mulu. So from Peace Mulu, hapo ndio neema ya Kasolo sasa ilianza ku adjust. No winite Peace Mulu? Yes, na Peace Mulu ni my mom. She's like a mom to me. My friend, una mama, asukawa ni my mom, eva Huruma. So ndũũ yakwa na Peace yaumana na my mom. Ikiu andũ matethaa matesi. Okay. So from, yu tuma kwa KK twoka kwa Peace. Peace ota dancer. Ota dancer tu. The video ya Peace umilete. Yes, mingi sana. Mingi, wanazitalika. Wathi ũmwe iva. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Haya ni majira yangu na mwaka wangu wa baraka. Ombea adui yako. Tulifanya within. Remix. Niko ndani. Tulifanya video upya. Mbathi mbingĩ mũno sya Peace ila nĩvo. Tuma kwa Peace, ndio nokie kwao. Yu Peace atũvingũĩa mwanya kwa Kasolo. Twashuti wathi wa mbee wa Kasolo wĩtawa Ngai Nĩũkĩlasya. Wĩ vau? Nĩ vau. Shabika, tuendee na mũndũ kwĩtwa MC Saimo. Nĩwe tuendee no share story. Na baito nyie tumĩte kuomba. Tumĩte kuasa. Tumĩte nĩw'a kuasa. Kwĩa, nĩw'a kwina wathi wa mwini ũmwe nĩthĩwa ina yasya, akamba tumĩte mbali. Tumĩte mbali. Mbali. Kwa tona maele ni kuoya. Mashabiki maitũ, tafadhali tuatianie bari katika social media handles. Ithe twĩtawa Ekai Tũnene. Ino social media handles. Nye personally mwambenda, no mwĩmbatie baya katika media, katika social media handles. Nye nĩtawa Robert Mue Ekai Tũnene. Mumba bau, make sure ni wa subscribe account ina mũndũ kwĩtwa MC Saimo. Make sure mbaitũ ni mwa subscribe. Yani, ena channels mbingĩ, wase wena channels ile. Ile, MC Saimo Entertainment. MC Saimo Entertainment. Na MC Saimo Mũtuku. Na MC Saimo Mũtuku. Tafadhali mashabiki, tusembe bau, tu subscribe account ina ya kamwana kano ka kuoya kwitũ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ, yani nĩtwamũsupport, nĩtwamũsupport piũ. Yani tũkũne maũndũ nesa mashabiki. Meanwhile, kĩlungu kya Ekai Tũnene kĩetetwe kwenyu nĩ kwosi wa Lotto Moto, mashabiki maitũ, na kũthaũka Lotto Moto nĩ very easy. Wĩosa simu yaku, u dial *570#, no choose option number 4, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩwalika katika entry ya kwĩsindĩa ngalĩ. Kũthaũka no silingi 50, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwalika katika entry ya kwĩsindĩa ngalĩ, courtesy of Lotto Moto. Tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa MC Saimo. Yes, my brother. Wow. We. Walika, wakomana na mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo. Yes. Mwathi mwa shoot. Twasya Ngai nĩngũkĩlasya. So nikaona it's like a breakthrough kwa kweli. Ngai nĩwĩkata? Nĩngũkĩlasya mũndũ. If it's me now, working with a blessed guy like Kasolo. Ĩtũyĩthĩ Ngai. Na from there, yu nambĩa kuona inyota yakwa yu yambĩa ong'aa yu. Ila mboya syakwa na mbesa isi, mbesa isi ambĩa olika. Uma na mbesa, nyo andise mana na mbesa mũno. Ta ĩ favor. When favor locates you, everything goes well. Okay. Mbesa na favor syambĩa kũka. Na kĩkonde kyambĩa kwĩkala o kava. Nĩwĩsĩ, mashabiki makwona ũtembete na mũndũ. Yu ta yu ũmũnthĩ nĩsĩ nĩkile nguma vano katika show ĩ wĩthĩe nĩ kũnĩtwe simu. Ndũmĩa o kĩndũ, nĩkuonie na Simon, ndũmĩa o kĩndũ, ndũmĩa o kĩndũ. Ndwakwata pressure ĩsu ya wĩtembea na andũ manene. Pressure yo ĩndĩ ĩmetha vo. But how you'll handle it and how you'll behave. Ona isimũ kaisi andũ. Ve ũndũ, ve ũndũ ĩka nĩketĩka kiburi kalikaa mũndũ, ĩthĩ ona e vau. No. Si vo na sitevo roba. Behave like normal. Act normal. Ukweli. Na sikone pressure. Nũndũ syamina ũlika ũwone ni syalika ũkakinya au. Na ila sikatheea nthĩ, ũkakinya ata? Ũkakinya, ũkakinya ũu. Ũkamanda no. So, roba nyenza wale yakwa yambĩĩa pou, nakwata na Solo, twakĩtola, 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 Ngai Nĩũkĩlasya, twakũna ngombe, twakũna ũtila kĩvũthya. From there yu, yu Ngai wambĩĩie ũmbony'oka wa MC. Ĩĩ. A guy called MC Stanley. Na ngũkwĩtwa MC Kayee. Those are my two, eka nĩmĩte destiny connectors of my life. Okay. Na Solo. Shukuru nũndũ eka ti Solo maimbona. Okay. So Solo akanipatia exposure and through that mambona. Ngwe kĩla mũndũ mũnengete la yake chao. Ĩĩ, ewe. Yethae. Ndũkaono. Na nĩ andũ maisha atwĩkala ndũkasisya ũthũku mwe mũno. Sisya ũkoseo. No ikatĩa. Okay. Akotethya. Kana no ũthũku mũno. Arobai wambumie. Eka none ũseo nĩ wambĩte interview. Kana no ũthũku, ũthũku tũtie nako. Tuone ka ũseo kau. So from there twakwatana Solo, Solo twakũna, twakũna syĩndũ nesa. Na wanja mũkamba, ngũkũ yekata. Ngũkũ kwalĩkya, akati ikwalĩkya. Yavw'ĩkĩa? Ngũkũ yalekya matumbĩ, yũkaa ĩkavw'ĩkĩa. Na yavw'ĩkĩa, yalĩkya tũsui. Na tũsui twi ĩthĩ twĩkĩte va? Ombola, ombola. Twende na kwĩana ũkw'a. Twamina kwĩana yĩkata. Ilũngĩlya kĩthekanĩ, ĩsĩ kemanzi. So that's what Solo did to my life. Walũngĩlĩilwe yu. Nalũngĩlĩilwe yu. Na kũlũngĩlĩilwe nalika mokonĩ mba Mark Stanley na Kayee. So from there no Stanley wangũlilye, Simon, apart from kũsũngwa ũtonya kwĩka ata? Namwĩie Stanley, ndyĩsĩ, no anga, any from my go, nĩ ya Ngai vaya. Wene vumbe? Waia Ngai no. Nĩ ya Ngai vumbe, roba. So Stanley athi ambundisya wĩa, ambonya wĩa wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ. Wa kana ambĩkya vala ve Kayee, nake Ngai no. Kya Kayee wĩthĩa nakyo kinete Citizen Life. Acha kũkũnĩwa simu. Hey. Yani mpaka Kayee wĩthĩa waku nĩ kũyu kwanza. Mpaka onake ambĩa, "Bro, ai, uko na, you have a talent. Congratulations." Ah, nakwa nakwatana na andũ mate kĩwĩu. Takwa. Nĩ nũkũnenga tiwo. Yani I give mpaka na back hivyo. Na kũla kũnengana iko kwĩka ata. So through them, Priscilla Mo, Ngai ambingũĩa nzĩa. That was 2019. Nĩyo nambĩĩie MC. Roba namba ũnyamaa ingĩ we, ngwambĩa o MC we. Ũnyamaa syo kyaũ? Asa, ayuko ngwĩvwa. Wa high school ukaĩvwa we. Aiye, vena visa. Sasa. So I was just given a token ya transport. I'm sorry to say this, my late cousin, ũla twekalaa nake nĩ kwa Solo, alipass, but Ngai amũie vala we manthĩ, nĩmwĩtaa twin cousin. But mokie mambo kusa nyũmba. Ndwethĩa ndinotonya. Inauma kwanza, ino inakola ini. Inakola, yani, ndikatumie lugha ĩsu. Nakola wini. Nambo mantha ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Yu ekana na talent. Yu sisi talent. Yu ekana mantha ũndũ ũngĩ. Wĩthĩ ta business yu. Na nditia dancing ta chao. Ta, kĩsũngũ tũkĩta ata? Ta hobby. Ta hobby. Yes. Wĩthĩ ndikane pressure ata, nĩthi lazima nĩvwe. But wĩthĩ at least kuna kĩlũka tukaheshima. Ndaĩa noyo ĩ sawa. And how you package yourself matters. Ĩ kĩsũngũ manye. Yeah. So nalikana na Stano na Kaye mambundisya wĩa na catch up. But wethĩa bado kĩndũ kĩna ivana. Nalũngw'a nĩ my cousins, my two cousins, twekalaa namo. Nombany'a syĩndũ nenũkĩe inyakwa. But wisely enough, nĩyo kwa solo ngũsũnga ndyaĩ full. Nakwata tũmana tũtano, kakũkũ. Tũkili twĩlĩ, kavũli. Tũtano, kalombe. So ngwĩnũka vaaya mũsyĩ ndyeew'a pinch. Navingũaa indo syakwa kĩtũnĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩ wa invest. Yes. Na ndyalikwa itamaa, yaĩ nĩte. Yu mwana ilika itamaa, ũkatoka zero. Ndyalikwa itamaa. So roba inaiwa mũyo. Ona tha ndina kĩndũ mũvukonĩ, nina mali yakwa ngenda nonete. So nikajipackage vizuri, nakũnie like from April, May, June, July. Kwa navundĩswa wĩa February, March, yeah, February na March, na April kidogo. So twasya nenũkie April ĩithela, na May, June, July. So it's like three, four months. Wĩ mũsyĩ? Nenũka yu ndina wĩa, ndina mbesa, ndina kyaũ. Kaye wandũmĩaa mbesa sya lĩu. Kaye ũmwe? Yes. Mena Stanley. Ndyaiaa mũndũ ũngĩ. Ndyaiangaa ovyo ovyo. Kaye ĩwani support ya fully vala ũtonya. Mena Stanley. Ndyĩkya 500 kũu, ndyĩkya 1,000 kũu, mĩĩ ĩsu yathela. Na alafu nũndũ nasya ona makae mũtuma no ngwateka kũvungata, but ndyata. Because they were supporting me, mama alikuwa anafanya kazi hapo. Mzee yako Nairobi. So ndyaĩ na ĩla nzambi ĩngĩ. Nũndũ ũseo wakwa inĩsĩ kũepuka. Kĩla kĩndũ ngũkwĩa. Yu ngona yu kwanda vyũ teka yu, nũndũ wa kũya kwa solo, ndeka inakinyia andũ. Na after some few years, nachokie nekata. Ndavye ningefanya nini? Hiyo si ni depression direct? Direct, yes. So I managed it. Na haikunishika. Sababu nime balance. After three months? After three months. Nĩwoka Ilovi? After three months, ngwĩsa kũka Ilovi na ambia ũtũma kabisa kambe kakeli client yalea. Ambia, "No, you're not worthy an MC." Na mbesa ila ngũmwĩtie ambia, "Bado." Ĩndĩ Ngai aisye ũkonvinzi ũmwe, na ndamũneenetie. Andũmĩa commitment. Natila o kĩlungu kya ĩkũmi vu kwavu, ndikũvitha andũmĩa commitment ya 15K. Natila 1500. Aũtũmĩa wĩ mũsyĩ? Nĩ mũsyĩ yu, na ndambona. Na ndwakũna wĩa wa MC? Chini sasa nilikuwa nimefunzwa nyuma. Okay. So previous photos icio nekata. Oh, nĩsyo watũmĩa. Thank you. Okay. Yu netha nasiyĩte peni, mbicha ngũluta. Nũndũ ine tondũ pepeka wa ũtũma kabisa kana ka video. So na make sure Stanley namo, nakwa nakomya na andũ mate kĩima. Mamanya vaa nĩnakũna ka hype nesa, meveta ngoso ka video kako. Ngone ngate inye chao nĩ chathi. So ngũluta kau. Natũmwe nini ya mbee, naumia kĩlungu kya ĩkũmi, 1500, natwaa kanisani. From there, nĩyo yu nalikanile na Feni Kerubo. Kwa ndinatia kũsũnga bado. Wow. Ndinatia. So, Feni nĩwe wangũnĩie simũ ambĩa, "Nũkwenda tũmũshutie wathi wa Conqueror." Nakoya ũmũsete, nĩ mũngana na kakweti. Ũthiũ ũvua nzana. Ũkama. Nasya, "Ngai, ti ũthiũ ũsũngana mwĩĩ, nĩ ngoo. Yakwa ĩndũ ngũmĩnengane kwaku." Natũmĩwa fare. So, mwenye na ka deposit ka chao. Ko MC, nĩnatũmĩwa fare nĩ Kerubo. Noka Ilovi, twashuti wathi. Twashuti wathi, I think it was July. Twenty kwa July. Kyathi kyu kyaĩ kya, I think, 17th August 2019. Ilikana mpaka mũthenya. Kĩu wanewa, kĩu wanewa. Kĩu deposit. Nanengiwe yu. Yu Feni yetu kana ũkũngũnĩa simũ yu nzoke Ilovi, mũthenya ũsu ũvike. August nũsũsya. September nakũna ile. October kĩmwe. Kĩu nakĩkisyo MC Stanley. November ile. December nũsũsya. Wanya mbesa? Nasya, ah, ngaityo. Mashabiki maitũ, twĩ na mũndũ ũkwĩtwa MC Simon in the building. Na no tũendee no kũna story nake na mbaitũ nĩwe story ĩno ya mũndũ ũkwĩtwa MC Simon yambĩĩa ũvika vandũ. Na nũndũ nĩ mũtavasya mashabiki maitũ twĩ vata nenyu, yani twenda ũthi break, twamba ũlika matukani, twamba ũmanya nĩ kyaũ kĩendee kũu matukani, alafu mashabiki maitũ nĩtwĩtha tũisyoka vaa. So mashabiki ndũkathi vandũ. Ndũkathi vandũ, osa kavĩla, ĩkala nzĩ. We'll be right back after the break. Na kwako wewe mchezaji wa Loto Moto, unajipa fursa ya kujishindia Probox nayo nayo, na kama Probox haikufai na umejishindia, tunakupa taslim 750,000 Kenyan shillings, na mshindi namtangaza 30th of June, na mwezi wa July 28th namtangaza mshindi wa Demio nayo nayo, na kama hutaki na umeshinda, wacha gari, chukua chapaa 750,000 Kenyan shillings kwenye *570#. Wewe si mshindi tu, wewe ni tegemeo kubwa. Tusaidie na tushinde! Yes, mashabiki maitũ, karibuni sana, karibuni sana mashabiki, nĩtwauma kũya matukani. Tũendee na mũndũ kwĩtwa MC Simon, nĩwe mũeni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na no tũendee no kũna story nake. Mashabiki maitũ, etha vena ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya mũndũ kwĩtwa MC Simon, katika comment section twĩthe tũineenania vau, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩũendee no ũsũngĩa makũlyo o nesa. So, MC Simon, karibu sana. Thank you, my brother. Tũendee nesa. Tume ndukani. Ĩ, twauma matukani. Sasa chao ma. Manyanya, kani mati. Nenda iwalika nini, September nĩyoswa, October nĩyoswa, November, mbesa siendee nolika. Na December. December. Kanyamũ koo kaketawa corona kakuna chino. Na eka liunga iyo omba mbatio. Ka ngima nda. Lakini nũsevĩte. So, wĩa mboya ila ũsevĩte. Na mbotu kuyo tuwe. So from there, nyie nona Ngai, maũndũ makwa mavingũka. Na nawosa ta wĩa na ovisi. Yes, officially. Yu nĩw'o mbĩthasya yu. Itũkwonaa. Nĩtũkwonete ũkũnĩte syathĩ mbingĩ. Yes. Mũndũ kwĩtwa MC Simon. Katika ĩvinda ĩsu ĩthĩĩtwe ũikũna wĩa wa MCing, nĩ client wĩva waaĩva mbesa ũkew'a Simon waĩvwa mbesa na syaĩ siana? Ndũkamũwete syĩtwa, lakini tũtavye syaĩ mbesa siana. Vau va mbesa kũweta ve o kau vo. Tũtavye, nũndũ ũkweli matavasya wĩ mbesa. Nũndũ nyie nĩmeaa wĩ mbesa na meew'a. Nũndũ all my clients, I value them. Lakini ve ũla. Nĩyo kĩtumi nakwĩa ndũkamawete syĩtwa. Lakini ve ũla weewie nesa kĩmwaĩ mwana ũsu watũma kĩndũ. Yu watingisha account na ĩw'a nesa. Yu watingishiwe? Ĩĩ. Kĩu nakĩkũnie last year July. Vaa Broadwalk. Iko kũu? Broadwalk vaa Lavington. Ĩĩ, o vaa? Ĩĩ. Ĩĩ. Nanengo kakĩtũ kinya. Kani ndimavithanye, nanengo ka 4,000. Ai, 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 ai. One, two, three, 4,000 ndu. Ndu. Kwanza ũsu Simon, masaa meana? Ũsu evi MC peke yake ona nonie Ngai. Masaa meana, Simon? Kuma saa 4 lakini avikie saa 2. Mpaka 8. Ah, 4,000. Na mara jamaa evening party. Na nenũka. Yani we, wathi na 4,000 ndu. That was the biggest event nishaifanya ya wedding, nikalipwa vizuri. Na ũnikwate na kuwa sungie. Na kũthea. Yani ngũimagine kũthea. Kũthea. Tafadhali, mũndũ kwĩtwa director Manze, kabisa ka mũndũ kwĩtwa MC Simon, mwambe kuona ũndũ ũkũnaa luku, yani ũkũnaa luku. Luku ya kwĩtha mbesa siana ata? Vavo wa mbesa ndiweta, nũndũ twĩtha tĩikathĩa. Ti kwĩkathĩa. Ekai tũnene, Simon. Tũnene. Nĩyo kĩtumi tũkie vaa, kenda tũnene. Simon, ũngamĩte ũu, wĩ mbesa siana ata? Dress ya mbesa siana? Mashabiki tio mene. Lakini ve andũ mesĩ ũlinganisha nesa. Ngakũtavya kĩndũ, Simon. Ve andũ mesĩ ũlinganisha. Mũndũ ũsu ũlika vaa Kĩkomba. Akosa kamũtumba vau ka silingi 150. Nĩũkesĩlya vau vandũ. Kũtetha, makũnaa vasi. Kũtetha ne kũka? Makũnaa vasi, kĩũkũnwa vasi ya silingi 10. Nũkwĩw'a? Aũkĩlĩla vau ũngĩ, eũvika kwa mĩvutio, eũthiĩ kwĩthĩa nĩndĩ yendee na ũvingũwa. Nĩndĩ bili ya mĩvutio yendee na ũvingũwa. Akosa kamera. Ka 50. Kamera. Aũkesĩlye vala vandũ kĩũkũnwa vasi na 10. Ũkwĩthĩa jamaa ũsu akũnĩte luku wĩasya, wĩasya ngili 50. Saizi mũndũ ũsu, ũkavike tu nĩ saizi mũndũ ũsu anĩwĩtwo silingi 300. So, tũtavye. On a normal days, on a normal days, mũndũ kwĩtwa Simon, umalũkĩte wendete o church, malũkĩte wendete o studio sya Ekai Tũnene. Ndwendete event nene. Udress, wĩthaa ũdressĩte mbesa siana ata? We, on a normal day. Roba wendo ngima. Ekai tũnene. Tũnene yo. Nĩsĩ we, nenda ingwe mũchoke mũtange, but anyway, no tũgusie kidogo. Tu, o vanini. O vanini. Okay, in terms of dressing, ndyĩsa kwasya ũndũ neekĩe nĩvo ngwĩkĩa oyu. At least vena ka upgrade kidogo na kaneema katosha. So wĩthĩa andũ malũkĩte ũu, ila ukweli yu, nĩvalũkĩte ta ka 15, ka 20. Ngũthi harusini. Ka 15, ka 15K, ka 20. Ka 20. Nũndũ kasuti wekĩa 9,000. Kasuti yu. Wekĩa kasati ũka 1,500. Suti 50, suti 10 5. Kalatũ ka 55. Na wĩ kĩndũ, Simon. Wĩ kĩndũ. Ti o Ngai mo, bro. Wĩ kĩndũ. Ti Ngai. Kĩva? Ai, wĩ kĩndũ. Wĩ kĩndũ. Ai, wĩ kĩndũ. Mashabiki maitũ nĩ mwĩw'a mũndũ kwĩtwa wĩ kĩndũ na inĩ ĩsĩ kĩvo. Anyway. So, we, Simon, acha tuseme ni neema inatosha. Nĩ nĩw'o wambĩĩa kũni inspire. Ndio kũni inspire. Ndisĩ nĩse kumya the role model wako ngwĩkie vau, lakini, anyway, tuendee nesa. Now, Simon, tulike katika industry ya Ukambani. Of late kwĩthĩĩtwe kũyuma ngala. Mũno sparks. Kuma sparks. Na twĩnesa kuona wĩ katika sparks isu. Na yu kĩndũ kĩla funny, Simon, ndisi ũthaũkaa na akili sitũ ata nũndũ wĩ neutral. Tũkwonaa na kĩla mũndũ. O maendeea kũkita kwĩthĩa suo twakimana na mũndũ kwĩtwa MC Kayeye. Eh? Na twĩsa kuona na Kayeye. Uma vala ve Kayeye tũkwona na Roba. Na ndũlikĩlĩla. Na ndũ, sparks isu siũkũvikĩa. Secret ĩthaa kyaũ? Njakwĩa no wisdom. Secret no wisdom, Roba. Hekima peke yake. Roba, ukiwa na hekima, wĩ vandũ ũtalika. Na vai kĩndũ ũteka. Na nakũnengele kanyũmba naku, ngalasi yaku ti nusu, ndũmĩene. Ti nusu. Ndũmĩene. Ndũmĩene. Yakwa nĩ kyaũ? Yaku ĩ full. Three, yeah, three quarter. Ĩ three quarter. Na ndi yĩngĩ vaa full. Ti sawa? Nũke no 80, 80 half, 80 three quarter, na 80 nusu. Ĩĩ. Syonthe nĩ kyaũ? Nĩ kĩw'ũ. Ĩĩ. So nĩ kũtegemea ĩ, ũla wanywa kĩĩ akĩnyw'a ata? Ũla wanywa three quarter akĩnyw'a ata? Na ũla wĩ kĩ full, kĩ full nĩ kĩna kelĩla kĩnyunyu. Okay. So, what do I, kĩla ngũmaanisha nakyo nĩmaanisha ata? Ili maisha wenda nesa, osaa kĩla kĩkwaĩle. Kĩla kĩtakwaĩle, eka nakyo. Ndio kitu ngungu, ndio kitu mina nakwĩa from the first go, teka inekalile maisha asu ma one, two, three, nĩthana nakwĩa depression vaa mũsyĩ. But na balance ye maũndũ makwa, yu ethĩwa na, yu syĩndũ ta isu syoka, singitia. Okay. Nũndũ, ndikwasya nĩ sito ngũsũvĩa kana brand, but nĩyendete, nye personally. Nĩyendete ngakw'a Roba. Na syatũ isu oteka mbesa itonya kũu kana ngũa itonya kũa mbesa mbingĩ nĩ nasyo, nĩmĩwe nĩmĩkĩ, no nĩmĩwe. Nĩkĩ? Nũndũ nĩyendete. Kwĩyenda nata? Kĩndũ kya mbee, ndiso kwĩa Roba, have peace. Yambĩĩe kwakwa. Have love, yambĩĩe kwakwa. Have ekai tũneene, yambĩĩe kwakwa, ikanũke kwaku tũneene. Nũndũ teka ndinambĩĩa kwakwa tũneene, ndithanoka. But ekai tũneene yambĩĩa va? Kwakwa ngoone. Apart from mwene yu ũla wambĩta, yambĩĩa kwakwa ngoone. Kanũke tũneene. So spark siũkombi, sikaambikĩa, ve vinya. Ve vinya. Alafu andũ ala namo nĩ, alafu the environment ĩla nĩthaa, wamyona spark-inĩ. Aiye. Stano wamua spark-inĩ. Nĩndĩ akũnaa kyathĩ syana kĩtai. Kaĩ wamua spark-inĩ. Aiye. Wĩkyathĩ kaĩ ũtakũnaa. Nĩkyo kĩtumi na adapt ĩ kĩndũ kyu. Okay. Nũndũ, Roba ndikũmena. Nũndũ wa mũndũ. I'm not of that caliber. Na ĩkwĩtawa kubeba chuki ya mwenzio. Achana nayo. Itakusaidia. Ĩsu nĩyo secret. That's the secret. Simon. Na nye ũkambĩthĩa, ũkambĩthĩa ũmbĩthĩe spark-inĩ, Roba. Ona ũkamanthĩa yo, nĩmĩepa ũkatelema. Akũlya no ũla twĩ nake. Ati kwa ũthũku. Nĩ ngwona mũndũ no mũnyanyawa. No kana ka mũndũ, kana ka kĩveti ta kwa. Twĩkũla nyeki, bro. Twĩkũla nyeki. Njuti mwana anye ndũkambĩthĩa spark-inĩ. Ve vinya. Ya vakwa. Roba, ĩla ũkambĩthĩa spark-inĩ. Yu ũkavuta namba yakwa simu. Nĩngola piũ. Simon, katika events ila wĩthĩĩtwe ũikũna, nĩtwonaa ũ mix mbathi. Yes. Ũkethĩa nũthaũka wathi wa gospel. Kidogo kidogo tu kwĩw'a wathaũka wathi wa mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi. Kwĩkya nthĩ. Maũndũ lazima maone kwĩkya nthĩ. Na wĩ mũtangĩĩe? Yes. Kwathi ata vau? Vau noosiwe nĩ mũndũ wĩtawa Stano, akanjoketile kidogo. Ambĩa ũngwata kw'oko. Ambĩa ũtambĩte ũlika industry-inĩ nĩsĩ wĩ mũtangĩĩe. Onakwa nĩ mũtangĩĩe. Na challenges vaa no ilĩ. Mbathinĩ na aka. Aha. Ũvinge nzivu. Ĩĩ. No manyo nĩ wĩa. Ĩĩ. No wosa, no wosa ta. Ambi yo usani. Na mũndũ Na wavinga. Na mũndũ wĩtawa Peace Mũndũ. Na wavinga. Na ambivinga. Ĩĩ. Na andũ ivo imbinge yu. Ai. Mĩtoto ndĩvu, bro. Na amwe maikwenda kuona e mũndũ smart. Na mũndũ kũsũnga nesa. Yes. Okay. Alafu ndiakwĩa o ũndũ yu nakwa kĩla kĩndũ ngũkwĩa kya kĩla ĩla ĩkũlyo wangũlya. O ũndũ mũndũ kũkwona atakubeba hivyo. So nye nathi wĩanĩ nĩthaa nĩsĩ nathi va? Wĩanĩ. Wĩanĩ. Tũmine wĩa nye nĩnũke va? Kwakwa. Tũmitithile vo. Nũndũ Roba ngavingwa nzivu arusi ya Saturday, nĩvingwe ya Saturday, nĩvingwe ĩngĩ ya Saturday. Wasũvĩa mbaĩ? Nasũvĩa mbaĩ, but ngũsũvĩa mbaĩ nĩyanangĩa. Ta brand, na ta mũndũ. Wavingwa Saturday ĩno, wavingwa ĩsu Nĩvingwe ĩsu ĩngĩ, wavingwa ĩsu nĩvingwe ĩngĩ. Ĩsu ĩngĩ. Nĩwasũvĩa mbaĩ? Nĩnasũvĩa mbaĩ, nĩnananga wĩa wakwa. Ĩĩ. So, ũkethĩa mũndũ anenenge referral, ana heshima. Akasya, "Mm, kala kamwana, mm, ti ũseo." Yu ũisu, yu nakwĩamba kwĩyenda. Nũndũ weyenda syĩndũ ingĩ sita flow. So Stanley ndavĩsya ndeto syana. Ndikolotwa ĩ South B. Endavya ndeto isu. Okay. Yeah. Ambia, "Vinga zivu." Na ngalĩko ĩsu ya ũtangĩĩo, kwa nĩ mũtangĩĩe, wĩvaa kĩwĩa. Na Ngai nĩwene ngoo yaku. Basi. Naĩlekelya nye wanja ũngĩ, nĩkwĩlekelya. Roba, mwa nĩkwĩlekelya, nĩmanthe mũtu wa kavakara. Yu kana no mũtu wa kavakara, mĩtũ ĩvĩte. So, Saimo, mbesa wakwata? Ĩĩ, ngotu. Ĩĩ, na mbesa, mbesa syambĩĩe ũlika. Syambĩĩe ũlika. Mbesa isu wĩana? Mbesa isu nasomethya syana sitũ, syamina form four, kalomita nĩ nako, nasũvĩwa asyai makwa, ongo nĩsũvĩte. Yu ndienda yu nũndũ wa corona nĩnokĩa tũkime, yu ndienda yu ngaitethya mwako, no sũnge. Ĩĩ, nĩvingũka business wĩsĩ. Ndũnasũngĩa ĩkũlyo yakwa. Robert Angiwa. Sũngĩa ĩkũlyo yakwa. Ekai tũnene, Saimo. Robert Angiwa. Robert Angiwa. Umĩla. Robert Angiwa. Umĩla, eka ngũtavye, Biblia yasasya. Robert kite manjuri na manjuri kite ngũmekĩa. Biblia yasasya. Neena ũw'o. Na ũw'o keka. Ũkarũkũthasya. Andũ nthaisye. Umĩla. Ndũkyombe ndũ nthaisye. Yo mũsũvĩe. Mashabiki maitũ mũno kwĩrwa Simon wa nĩwathũkie ĩkũlyo itũ, lakini wamũsisya ũndũ ũtheete, ndesa ũthea ũu we weka. Ĩĩ, nĩ thea, ũto boy kuma tene. Iya, ona kũlya solo, kũlya solo. Anza ndekae bani mungwe we. Na thea hata senzi. By the way, nime- in terms of dressing, eka nase no mentor in terms of dressing. Nimeiga kutoka kwake. Mbali ni mutheu yu ku dressing na munya kwake. Otsaila yu ni yaku. Na munya kwake dressing. Hiyo sina, sitakuficha. Na kwa kila mundu mnengala kake. Kau. Azu onthe ni wetete. Ila osa imwe itha ya ndo mako. Saimo, twende no minukililia. Na Roba yu ya kutite. Tuma vaasa. Savalĩ twavangie kuma ĩndĩ. Kuma tene. Na nĩ ĩndĩ woselaa yuti yaku. Asante. Saimo, twende no minukilĩlya. Ũmũnthĩ wakilya Willy, mashabiki makuapproach. Makwĩa, mũndũ kwĩtwa Simon nũndũ wa wĩa mũseo ũla wĩthĩtwe ũikalĩ, wĩa mũseo ũla wĩthĩtwe ũikũna. Nĩngwenda wĩni mente. I've mentored two people. Ukweli. Be as we MC, speak. MC Kisinga. That's my son. Wow. Na ve ũngĩ ngũmento yu kwĩtwa MC Brown. Newborn. Okay. At a fee kana for free? No. Free. O ũndũ neekiwe, nĩw'o ngwĩka. Twamina ngũkwĩa soba ti ũũ. Matũngĩlĩlya na namba. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmakũrichi vau nũndũ inĩsĩ. Nĩmakũkũnia. Yeah. Twĩ aingĩ mũno kũu no nakwa twamina no ngwenda wini mente. Thank you. 0715 225 981. Kana 0715 225 981. Sawa, Saimo. Nĩmakwĩtha maikũmanza. Thank you. Ĩkũlyo ya mwisho, kũla kwĩ, I mean, ndeto yaku ya mũthia, kũla kwĩ mashabiki maku, nũndũ mashabiki maku nĩmakwendete. Tazama mashabiki makwendete piũ. Ndio una mashabiki maku nĩsũkwĩtia wĩa. Wĩna by the way, mathia. Roba nezi tha nĩ mwende. Mũno? Na ndineesĩ. Wĩthaa mwende? Kuli kucheza chini. Nakwa nacheza chini ngakua. Ndizi nenge, ninaambia ucheza juu. Ũkũthoka chini nũndũ wa ve kĩndũ ũvitha, lakini anyway. Eka, Roba ngũtavya mbee wa Ngai kĩndũ nĩvithaa. Ve kĩndũ ũvitha. Yu nĩmenaa sparks isu. Nũndũ Roba nakwĩa ngamina ucheza juu. Ve kĩndũ Njugushi ũkĩwetie. And I'm sorry to mention it. Njugushi mu mention? Baba Tugi. Ũkũsie wa Kavinye? Baba Tugi. Ve kĩndũ mention ĩyo. Na nĩkĩtũmĩa maishanĩ makwa. Kĩu na ku apply ĩngĩ. Asya. Ve saa ũsanii wenda au. No kae mo take advantage wĩ vau. Utaambia watu nini? Cho depression. Tuambie kusangia depression. Depression. Bas. So, oyu Ngai umbathi, oyu Ngai undethetye in the industry ngekalu. Na njisi kana niliu, kana ngulumenda kwa uvu. But I'm somewhere. Ndikwenda kwasya tũkambia tolo the top 10 nĩ vavana. But nyie nasya ũũ wĩa eka wĩonany'e. Wĩa waku. Ndũkaekũne kĩthũi. Wacha kazi iji. Neena mashabiki maku. Mashabiki makwa nyie ndina maũndũ maingĩ no kũmwĩa tu thank you, thank you, thank you so much for my able clients. Ala maneanĩte na syathi. Nũndũ wona mũndũ aikũbuku roba nĩ wakwamini na kyathĩ kyake. True. So, na ingĩ, industry yetu ya ingĩ kamũtu, kĩla mũndũ e kamũtu kake. Na wona kakũvikĩla, tũngĩa Ngai mũvea. So to all my able clients, to all my service providers wenzangu, may the Lord bless you na tufanye kazi. Na Mungu atatubariki. Rate card yaku? Rate card yakwa wangũnĩa simũ. Nĩngwandĩkĩa au, negotiable. Not fixed. Not fixed. Nũndũ so, mũndũ ndakaũkĩe? Ndũkangĩe. Nakwĩa ũsu anakĩtye kwĩtwa nĩ Ngai. Nũndũ ookie, by the way, ookie time, that was last year, July, yeah. That time, nĩne mũmie mũno. Na noka nasya simũ yakwa. So, anakĩtye kwĩtwa nĩ Ngai. So, na kĩla ũkĩmanza vu. Nakwa na koti ndokĩa. Ani viviti. Tila viviti ambia osa yana. Ona ta ndoto. Ka, inoza kasimũ. I think that was the highest. Wow. Shabiki maitũ, tuendee no minũkĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa MC Simon, we wĩ mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. MC Simon, thank you so much for coming. Welcome. Mwa nĩtwĩsĩ weekend syaku syĩthaa crazy. By the way, Akamba weekends syĩthaa busy. Busy sana. Kwambia Friday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday. Sunday. Busy mo. Thank you so much for coming. We don't take it for granted. Very true. Mwa mashabiki ma mũndũ kwĩtwa MC Simon, mashabiki ma Ekai Tũneene, mashabiki ma Robert, twenda kwasya nĩ mũvea piũ. Na mwĩai atũnenga kwĩtha vamwe nenyu the same time, the same place. Mashabiki maitũ nĩtwĩtha twĩmwete syĩndũ mbyũ, syĩndũ mwaki, yaani nĩtũmwendete. Fire. Tafadhali, make sure nĩma subscribe account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa MC Simon. Na mwana, na makathiĩ tu. Makathiĩ tu nĩ. Nĩmambĩka u. Yes. Nakwĩa mekĩa kyaũ? Mekĩa matũ? Kakengele matũ. Matũ elĩ. Ĩĩ, mekĩe matũ elĩ. Tama kwa kakengele. Mavale lũ. Ĩĩ. Umele. Sawa, thank you so much, mũndũ kwĩtwa MC Simon. So, mashabiki maitũ, until we meet next time, the same place, the same time, may God bless you, may God bless our Kamba nation. Shalom. I hope umeona vile doo zako zinatumika. Usaidizi wetu unazidi kufikia wengi kama familia hizi kwa sababu ya kitu kimoja. Unacheza Lotto Moto. Na sasa kwenye *570#, sio lucky game pekee inakupa ushindi. Tumeintroduce a brand new game, Megabox Jackpot. Kwa Megabox Jackpot, winning ni instant na ni kila siku. Na unaweza win up to 1 million Kenyan shillings na itakuwa inaongezeka. Tupatie nguvu ya kufanya hii kazi. Cheza Megabox Jackpot, tusaidie na tushinde.